Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Final Fantasy Siwwe uff Pälzisch. Un ich wart jetzt, bis hier wieder der Knorzer kommt. Dann müsst mer nämlich genau hier, jawoll, in Deckung gehe kenne. Dann kommt der. Un schnell, nein, verdammt nochmal. Aber mir hän hier wenigstens die Sicherstation. Okay. Okay. Do müsse mer noch dra arbeite. Uah. Grad noch so. Ja. Jetzt renn. So, jetzt. Jawoll. Nein! Mann. Okay, jetzt hat. Okay, do hämmer was. Hoppla. Ah, mir hän's gepackt. Alles okay bei eich? Das war schon ganz schön hart. Kriegt so en Schreck. Oh nee, Woll, komm schnell. Schnell hier lang. Na gut, die rennen automatisch. Irgendwas an dem Brunne is. Un was is do drin? Uah. Unheimliches Leuchte. Es is voll vom Wisse vom alte Volk. Nee, net Wisse, sondern Bewusstsein. Leben, die Seele. Es will ebbes sache. Tut mer leid, ich versteh's net. Was? Was is denn los? Gefahr? Böses Bewusstsein? Wie? Zeiche, du zeigst was? Es is etwas gruselig, wenn nur sie die Stimme hört. Was is denn los? Warten, guck, es zeigt uns was. Zeng, was is des? Kenne mer denn dodemit 's verheißene Land finne? Gute Frage. Das melde mer am Präsi. Sei vorsichtig, Zeng. Ja. Elena, wie wär's mit em Owendesse, wenn der Auftrag vorbei is? Dankschee vielmols, wenn ich mich entschuldige derft. Oh Gott, hat e rotwangisches Mädel do zurückgelosst. Un er schüttelt einfach nur de Kopp. Guckt sich das a, sieht e bissel ägyptisch aus. Is das das verheißene Land? Nee, das kann net sei. Un dann kam wohl das Sephiroth. Ja, ich seh schon 's Schwert. Un do is er. Fehlt nur noch, dass er jetzt so zu uns hie zwinkert. Okay. Un er überrascht en von hinne. Sephiroth, der alte Backstabber. Hat er sich als Geist manifestiert. Sephiroth! Du hast also die Deer aufgemacht. Gut gemacht. Was is das für e Gebäude? Ein Raum voller Wisse, die Weisheit vom alte Volk. Ich wer eens mit dem Planet. Eens mit dem Planet? Oh, da kommt der Geist noch raus von em. Ihr dappische Narre habt da nie dra gedacht. All die spirituelle Energie von dem Planet, all sei Weisheit, sei Kenntnisse, all das nemm ich uff. Ich wer eens mit ihm und sie, sie weren eens mit mir. Du kannst es. Hier geht's lang. Euch erwart all de sichere Tod, aber fürchten eich net. Denn durch de Tod wird eine neue spirituelle Energie geboren. Bald werden er in mir lebe, als Deel von mir. Oh Jesus, aber den Angriff hat er wohl überlebt, der Zeng. Ja, genug gsehe. Hast du's gesehen? Hey, hey, was war denn das für ein Trick? Wo is denn der Saal mit den Bilder an der Wand? Fast do. Sephiroth is hier, ne? Und nickt so. Egal, was er denkt, hier is Schluss. Ich mach ihn fertig. Na, alla, es muss wohl so sei, dass ihr Grünschnäbel immer gleich ausflippen. Uah, do kummt er. Aber als Geistererscheinung. Sephiroth? Kann ich mit dir interagiere oder so? Okay, der haut auch wieder ab. Jetzt is der Brunne versiegt. Ach du liebi Zeit. Da is wieder der Zauberer. Njam, njam. Ausruhen. HP und MP wiederhergestellt. Njam, njam. Speichern. Alles klar, das ist sehr cool. Da haben wir hier unsere Speicherstation beim Njam, njam. Und speichern natürlich. Tempel des alten Volkes. Mach's gut, Njam, njam. Oh, oh. Uah, da ist ein Maul drin. Ich bin der Zeitwächter. Du, der das Wissen des alten Volkes sucht, ich herrsche über die Zeit. Wähle den Weg. Dreh mer's doch mal. Und halt. Okay, nochmal Zeitverschiebung selber. Es ist Zeit, du kannst weiter. Nö, nicht wirklich. Das sieht nicht so wirklich noch was aus. Nochmal runter. Zeitverschiebung selbst steuern. Zeit zurückdrehe. Beschleunige. Okay, mir machen's mal so. Und weiter geht's. Es ist Zeit, du kannst weiter. Gehen wir mal in der Elfer rein. Gucken wir mal, was uns das bringt. Der Elfer is versperrt, okay. Die steuern wir selber. müssen wir das jetzt so mache? Hopp, hopp, hopp. So, du halt mal a. Es ist Zeit, du kannst weiter. Ja, babbel net. Geh ma mal bei 12 Uhr rei. Was haben wir bei 12 Uhr? I. Okay, bei 12 Uhr scheint's richtig weiterzugeh. Die steuern wir selber. Wir machen enner weiter. Ist Zeit, kannst weiter. Und du guck mal, was es gibt in dem alte Tempel. Da ist eine Truhe. Machen wir natürlich uff. Und drin erwartet uns ein Zufallskampf. Was e Wunner. Lauter Fröschler und e hübschi Fra. Was ist die hübsch Fra? Jemnesmi. Alles klar. Ich probier mal Morph aus. Was auch immer das ist. Cid, du kannsch mal n Todesstoß bei dem hier wage. Was ist? Okay, Morph bringt wohl nicht sonderlich viel. Froschschlag. Froschschlag. Mist. Nervige Viecher. Froschschlag. Und dann immer die falsch. Froschgesang. Jetzt sin ma wieder alle Frösch. Die macht wieder ihren kalten Atem. Hopp, Cid, schnappen da. So, einer ist weg. Kalter Atem. Ich wart, bis die Frösch weg sind, dann mach ich zumindest enner mit dem Jungfernkuss wieder zum Mensch. Ich hoff, der macht nochmal n Froschschlag hier. Froschschlag. Und dann genau uff der richtige. Und Konter gemacht. Sehr, sehr gut. Dann raub mol von derer. Von der Jasmine Nesmi oder wie se heeßt. Gucke, was die aushält und was die hat. Wosch. Okay, hat der Cloud wieder zum Mensch gemacht. Dankeschön. Und nix zu stehle. Die hot nix. Alles klar. Faszination. Oh, eine schöne Frau. Das hab ich noch nie gesehen. Das verwirrt wahrscheinlich, ja, genau. Ui, hör uff. Dappschädel. Ich weeß, wahrscheinlich die Fra macht ma viel, aber das doch net. Hör doch uff, da irgendeine Leiter anzugreifen, du Dappes. Okay, die Aeris hat er wenigstens geweckt. Kalter Atem. Ich hab doch ganz mieses Gefühl. Hopp, Cid. Jawoll. Gretel hinter der Heck abgestoche. Dann geht es wieder. Erstmal die Rache zur Belohnung. Gut gemacht, Cid. Okay. Dann geht ich Sache. Die Aeris braucht Heilung, das Cid ach. Na komm, darfst dich auch nochmal heile. Dann sinn mir alle wieder voll uff mit der Gesundheit. Und dann geht's weiter zu der nächschte Deer. Ich mag die Deere definitiv alle noch durchprobiere. Und dann weiter hier, weiter hier. Es ist Zeit, du kannst weiter. Ja. Uah, uah, uah. Mist. Ich bin irgendwo reingeplotzt. Nein. Ja, jetzt bin ich do. Die Atmosphäre. Los geht's. Okay, irgendwas haben wir wieder getroffen. Iiiii, was ist denn das? Zwee dracheartische Kreature hämmer hier. Südliches Kreuz. Alter Drache. Uh. Das ist aber gar nicht gut. Das ist aber überhaupt nicht gut. Boah, die sind aber ganz schön stark, doch, die Viecher. Das gibt's ja gar net. Cid. Oder, Moment. Heil erscht emal die Wolk. Der braucht das dringend. Boah, Mann. So, du stichst den ab. Und Cid, kümmer dich um den Scheißkerl. Boah, Mann. Wolk. Brauchst du Phönixfeder auf die Aeris? Boah, Mann, hauen die rei. Und Cid, stich en ab. Brauchen wir nochmal Phönixfeder und Cid, stich en endlich ab, die Sau. Jawoll. Boah, war grad noch so. Wer hätt's gedacht? Ganz schön hart hier, ein paar von denne Gegner, aber 160 AP und 1600 Erfahrungspunkte. Das is doch auch schon e Menge wert. Mach mer mal Heilung 2 uff alle. Das heilt uns wieder völlig. Und do hämmer die Nagelkeule. Das klingt ja sehr brachial. Aber wen ist das? Ist das e Waff oder e Gegenstand? Das ist von der Cloud tatsächlich. Nagelkeule, wow. Wow. Aber hat keine Materia-Fassungen. Muss ich ablehne. Materia is zu wichtig hier in dem Spiel. Das kann man net bringe. Nee, so geht das net. Okay. Da können mer jetzt hier hochkraxle. Ich hab jetzt emol die Zufallskämpfe ausgeschaltet. Ich will hier noch die Uhr eigentlich... Gemütskapsel. Ich will ja die Uhr eigentlich fertig habe. Ah, do ist wieder ein Njam Njam. Und dort drin ist die Silberbüchse. Das wird für de Vincent sei. Hm, was sagst du? Njam Njam. Aha, so begegnen wir uns am Ende doch noch. Entschuldigung, dass du auf mich gewart hoscht. Das is en Geischt vom alte Volk. Sie sind net zum Planet zurückgekehrt, nur um den Tempel zu schützen. Sie hän zwar 's Spreche verlernt. Sie hän zwar 's Spreche verlernt. Ach was. Die hän von Anfang a ke Worte gebraucht. Es gibt nur ei Ziel in de Tempel, für die im Tempel Zurückgebliebene. Bitte sprich mit mir. Nee, ich versteh dich recht nicht. Hast du Angst? Weil de Sephiroth im Tempel is? Oder is es was anderes? Okay. Njam, njam. Kann ich was kaufe? Okay, dann kaufe mer doch mal was. Phönixfeddere können mer viere gebrauche. Das ist nie verkehrt. Schauen mer mal, a nomol viere dazu. Jungfernkuss, vun denne Dinger können wir hier durchaus 15 gebrauche. Zelte hämmer genug. Beruhigungsmittel. Brauchen mer net. Äther. Packen wir a nomol fünfe druff. Und dann det ich sage, der Njam Njam kann mich heile. Und ich speicher hier nochmal mein Spiel beim Njam Njam. Das ist en Tempel vom alte Volk. Von inne könne mer nimmi raus. Ist das in Ordnung? Oh. Ich will aber speichern. Ich möchte mein Spiel speichern. Da, da, di, da, da. Bam, ba, ba. Okay. Tempel vom alte Volk. So. Jetzt müssen wir den ganze Umusweg nommol zurücklaafe. Das ist natürlich ätzend. Aber uns bleibt nichts anderes übrig. Do konnt man, glaub ich, von Anfang an net rei, ne? Ja. Genau, do konnt man net reigehe. Deswege gar net mal so schlecht, dass ich hier die Zufallskämpfe ausschalte kann. Sonscht hätten mir hier wahrscheinlich die gröschte Deel wieder verschwendet für sowas. Mist, jetzt wees ich schon nimmer de Weg, um ehrlich zu sei. Ich hab mich schon wieder verloffe, das gibt's doch gar net. Ich mit meiner Orientierung, Manometer. Nee, Quatsch, vun do komm ich jo her. Und dann muss ich do hoch. Boah, alter Falter, also wenn ich en persönliche Gott hätt, wär's definitiv de Gott der Orientierung. So schrecklich wie ich bin im Orientiere. Ach du liebi Zeit. Verloss dich uff mich beim Orientiere und du bischt verlosse. Das is furchtbar. Man kennt mich echt außerhalb von meinem Dorf fünfmal im Kreis drehe und 20 Kilometer außerhalb vom Dorf und ich deet nimmi heimfinde. Manometer. Do geht's lang, do geht's lang. Sehr gut. Hoffentlich steht do de annere Njam Njam. Jawohl, do is er wieder. Njam Njam. Speichern. Da, da, di, da, da. Okay. Ich will zumindescht die optionale Sache in dem Uhrwerkraum drin habe. Ach Mist, nee, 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 nee. Ja, das is an der Zeit. Ich will zumindest des noch gelöst habe, bevor wir weitergehen im nächste Deel. So, selbst steuern. Hopp, mir beschleunigen das Ganze. In die Zwee missen mer jetzt rei. Okay. So. In die Zwee wollten mer, genau. Es is Zeit, kann schon weitergehen. Okay. Wir sollten nur drauf achte, net auf de Sekundezeiger zu latsche. Do is verschütt, okay. Das is vollkommen in Ordnung, wenn's verschütt is. Beschleunigen mer das Ganze. So, do können mer weitergehen. Ich sollte warten, bis der Sekundenzeiger vorbeigezogen is. Ansonste landen mer wieder unne. Ich glaub, das war mein ursprüngliches Problem. So, dann lassen mer den Sekundenzeiger vorbeischwabbeln. Und dann können wir auch hier weiter rei. In die Drei. Do wart en Gang uf uns. Wahrscheinlich wieder mit einer Truhe mit Zufallskampf. Wie hätt's anders sei könne? Und was? Ih, was wart dann do uff uns? Pfui Deiwel. Das is Achtauge. Alles klar, so sehen er aus. Für jemand, der net zähle kann, dürfte das durchaus zutreffe, dass das acht Aache sind. Alter, is das eklig, so en eklige Gallertwürfel mit Aache drin. Uah. Das is assi widerwärtig. So, jetzt eisen ma die eklige Dinger mol ei. Hoppla, ihr wisst was, zugeschlache. 2 MP, okay. Was machst du? Hör uff, hör uff. Ich hoffe, es is nur Lewe und kein MP. Boah, du Sau. 181 MP abgezoge, das gibt's ja gar net. Du Mistvieh, die ziehen einfach nur MP ab. Boah, is das fies. Jetzt ziehen se wahrscheinlich Lewe ab. Oder nee, sie hen verlangsamt, okay. Und Cloud jetzt aach. Hat die Aeris net... Uah! Hat die Aeris net MP-Absorption? Nee. Okay, Cloud, du heilst uns mal dringendst. Boah, Mann, is das heftig. Also paar von den Gegner, die sind richtig gemeine Mistviecher. So, na alla, sehr gut. Das war gut. Trotz allem is es richtig heftig mit einem MP-Absauger. Cloud und Cid hen wieder Level erreicht. Sehr, sehr gut. Und wirklich e Belohnung hier hämmer net kriegt. Das war mol wieder Puschtekuche. Okay, dann will ich weiter die Zeitverschiebung mache. Beschleunigen und do is in Ordnung. So, jetzt sollten wir uns dummle, bevor der Sekundezeiger wieder kommt. Und do geht's wieder weiter. Lass mich rode, wieder Truhe mit Zufallskampf. Wie kann's anders sei? Ah, Princess-Wächter. Was is denn das? Das klingt so noch em Schwert von Link irgendwie. Princess-Wächter. Ah, tatsächlich ne Waffe für die Aeris. Sehr gut. Princess-Wächter, sehr schön. Kriegt sie auch ein paar mehr von den Dinger. Odin. Was kriegt sie noch rei? Versiegelung kriegt sie noch rei. Sie kriegt Zerstörung. Sie kriegt Verwandlung. Und sie kriegt... Uff, eine Domo-Verwandlung, Analyse. Was kriegt sie dann noch? Kriegt sie nochmal Analyse mit rei, wisst was. Sehr gut. Aber Princess-Wächter oder Prinzessinnenwächter, das klingt irgendwie so nach einer Waffe von Link. Ich kann mir net helfe. Okay, Zeitverschiebung. Bup, bup. Müsse mer weitermache. Die müsse mer e Stund vorschiewe jetzt das Ganze. Zack, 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 zack. So. Weiter. Es ist Zeit. Ich kann weiter. Uah, schnell, bevor der Sekundezeiger wieder kommt. Ja, das... Oh, geil. Geilo. Schmuckband. Was ist Schmuckband? Kenne mer uns so damit ausrüschte mit Schmuckband? Oder nee? Dann is Schmuckband doch bestimmt irgend so Dingens. Jawohl. Schützt vor sämtlichen anormalen Zuständen. Geilo. Das kriegt der Cid. Und die Aeris kriegt der Elfenring. Ja, sehr gut. Alles klar. Das war sehr praktisch, muss ich sage. Do hat sich das Erkunde doch echt mal wieder gelohnt. Bup, bup. Zeitverschiebung selbst steuern. Zeit beschleunigen. Wir müssen wieder e Stund vorstelle. Bam, bam. So, hier können wir wieder. Es ist Zeit, du kannst weiter. Ja, nimmi viel. Aber die will ich auf jeden Fall noch beende, weil es... Oh, okay, do geht's auch irgendwo hier. Do geht's auch weiter. Ach, weiter. Hey, verschlosse, so ein Mist, mir müssen den fangen. Okay. Muscht mied sei. Ja. Halt durch. An em Dach erinnern wir uns an die harte Zeit und lachen noch drüber. Okay. Bup, bup, müssen ma uns merke. Oh ja, oh ja, wenn du links läufst, kannst du vom Felsen runterspringen. Okay, das interessiert mich aber jetzt noch nicht. Bup, bup, Zeitverschiebung selbst steuern, Zeit beschleunigen. Machen wir weiter. Und ich glaub, die 12er dürfte dann ein Bosskampf oder so ein Zwischebosskampf sei. Und do, wo ma jetzt waren, bei 6 Uhr, do geht's wahrscheinlich weiter im Verlauf hier. Immer wieder in Gang. Ja, das wird jetzt halt wieder etwas längere Episode, aber wie gesagt, ich mag das auf jeden Fall, das Optionale beendet habe. Trompetemuschel, das klingt noch ein Megafon für der Cait-Sith-Verräter-Spion. Und weiter geht's. Mir hen's bald gepackt. Ja, mir hen's gepackt. Nimmi lang und dann simmer aach do. So, da. Weiter. Es ist Zeit, rutsch weiter. Schä, schä. Alles dolle. Gehen wir zu der 8 rei. Wir können do auch weiter. Und das ist ein Zufallskampf. Mega-Elixier, ja geilo. Wobei ich mich frage, was das Mega-Elixier macht. Das normale Elixier füllt ja schon alles auf. Zeitverschiebung selbst steuern. Nein, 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 Mist. Einmal X statt Kreis gedrückt. So schnell kann's passiere. Noch emol. Hep, hep, hep. Hep, hep, hep. So, da. Bam, bam, bim, bum, bam, bam. So. Das ist die letscht. Das ist die letscht, die ma noch hen. Und do ist versperrt. Alles klar. Dann sollten wir die Zeitverschiebung selbst steuern. Und wir gehen dort hier. So. Die Uhr steht uff 9. Und wir gehen bei 12 rei. So. Und dort dät ich sache, liebe Leit, mach ma en Cut. Und wir sehen uns morgen zu Let's Play Final Fantasy VII auf Pälzisch. Also machen's gut und bis morgen. Eier Yankee.